Hello guys, supak ragamém kumpasudung Rani Vlogs sopé, kané takamém kumpasudung. Silo Goru Bihué. Odokké okkom hémpé gasor galduna émna médupé, silo ngolukké dolusé Tiloniém lang Usiém ékéopé idung, odolokpé ngo ager rajyoko gerbokolo gídak. Odokké video sim biskibo mapé kala dutok. Odokké ngok channel so anupé gíadu mílo please like, share, comment, subscribe lupírana mitpan siyok. Odokké video sim start bomnabo. Tani ésém kamílo aimai, tani ajok dírésém hin ajok katoka. Sé durasém kakanggai murap kasudung, nolu kapé katodi comment lubilang. Finally, supak ngolu Usiko gíso so píngtu bong, sé odokké guwé lottangém suladung. Odokké sé ngolukké siné yayo bí. Dumarén bomalam dumar gégela supak ngolu gídak kubo. Supak ajon appíngé apiném dora sudung, ngolu kangkítoka ongo mittugo appíngém bingap danta. Odokké ngo péré ading domala ngo latoma. Ako ongo piece piece ko pita ako appíngém, supak kasé mittung madé, supak kasé tamio ngobo. Apin dogela odokké sé guyé sém toka. Gorom naim supak ngolu ajon appíngé Sprite tíra sudung. Dora tíra sugel supak ajon appíngé ager gerdung kubo. Ager gergela supak ngoluk ajon appíngé todung kubong. Kangkítoka pé ngolu léngkan léngkan gel toduji. Odokké tok kuma apong séma ko biten nangkul ngolu dokaku. Ngolu tin jono ngé. Dongap tíngap gel supak ako guyé ko moko doluk dung. Usi bokké supak ngo ager gerbo gela gídung kubong, yumairé kabong, odokké ngok video dém kapop kamílo, please like, share, comment, subscribe lukbilang, next video do ríksulang pé, tata.